Institutu Defeza Nasionál, IDN, sei harii kampus foun ba eskola militár no polísia nian iha munisípiu Aileu. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes ho kódigu Pedro Klamar Fuik hateten, IDN hakarak harii rasik ninia kampus foun iha munisípiu Aileu, hodi hala'o kursu ba militár nian. Nia informa, dezeñu ba kampus ne'e remata ona dezde tinan kotuk, no kampus ida-ne'e prioridade ba alunus sira, depende ba nesesidade estudu, tuir númeru alunus, hodi hasai kursu iha kampus foun IDN refere. Iha ona fatin, dezde dezenvolvimentu Institutu Defeza Nasionál nian, ba iha intensaun atu transforma ba institutu universitáriu, fatin ne'ebé mak dezignadu ba kampus foun maka iha Aileu. Mas, entretantu, komu iha prioridades para bele konstrui kampus foun ne'e bele sai sekundáriu, bele identifika fatin seluk, para depois kursu ne'ebé mak hanesan ohin ha'u hatete, akademia konjunta ne'e intensionalmente, idealmente, bele hahú tinan oin. Kuandu iha programa signifika iha planu. I kuandu iha planu signifika iha orsamentu. Ha'u sei la hatete orsamentu hira, porke ida-ne'e sei haree prioridades alunus hira, depende ba nesesidade instituisaun. I husi númeru de alunus, mak ita hatene alunu ida gasta hira. I alunus ida gasta hira, i kursu ne'e presiza profesores hira, fatin hira. I kondisoens atu. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.